Yan vuelta li'utik chi'iltak ta sventa ta jlo'iltatik jutuk k'uxelan sk'an ta jtuk'imtastik el, jtojomtastik el jutuk li jkuxlejaltik. Jech k'uchel kalanojtik xa tal le'onontal ta sventa k'usi sk'an ta jpastik, k'uchel xu' jel el jutuk li jkuxlejaltik o li jtaleltik ti k'uxelan talem ku'untik muyem tal k'ak'al o k'uxelan kuxijemik tal li yantik jchi'iltaktik ti jelobenik xa ele o ti yokel ti oyuk nuxtok, pero ti xk'ata' mu stak' jelel o yilel li k'uxelan xkuxlejalike. Y ma'uk melel, jech k'uchel laj kalelantik xa tal ta yantik videoetik ti laj jlo'elta tal ta sventa k'uxelan xu' jlekumtastik el jutuk li jkuxlejaltik ta xij'ech'otik li' ta sba banamil, ak'o me ma'uk yan to sba li jk'ulejaltik chij'ech' el, pero ti xu' jutuk k'uxelan ma'ukuk slo'il ko'ntontik ta jujun k'ak'al li k'usi chtun ku'untike. Y ep k'usitik stak' jpastik, ep k'usitik to sk'an ta jpastik batel sventa xu' chijk'otutik ti ta jun bu ti jnopojtik batel, yik'al jkotoltik jech ta jnopbentik, jech ta ko'ntontik ti ta jk'antik chjel el jutuk li jkuxlejaltike, ti ta jk'antik yan o jutuk chij'ech'otik jech chak k'uxelan ech'anik li yantike. Y ja' yu'un ja' smelolal ti ta jlo'eltatik jutuk ta sventa k'usi xu' jpastik sventa jlekumtastik el jutuk li jkuxlejaltike. Y laj jlo'eltatik xa jutuk k'usi tsk'an ta jnoptik ta sventa li tak'in, ep to k'usi tsk'an jlo'eltatik, ven epal, ep boch'otik ti ja' yabtelik chchanik k'uxelan ta amtelanel li tak'ine, ti ta slo'iltaik k'uxelan xu' ta jpastik y ti xtun ku'untik sventa xu' ta jchantik batele sventa ak'o jpastik batel nuxtok. Pero k'usi ti ta jk'an ta jlo'elta li jun k'ak'al li', ta jun video li', ja' ta sventa k'uxelan ta jtunestik li ch'ech' ku'untik jujun k'ak'ale. Yik'al mu jtatik o, mu jtabe lek o li yorail ku'untik, pero mase ja' li k'uxelan ta jtunestik li ch'ech' jujun k'ak'al ku'untike. Ta kaxlan k'ope xu' xkaltik k'uxelan chich' tunesel li tiempo ku'untik ta jujun k'ak'al o k'u sjalil ch'ech' ku'untik li jkuxlejaltike. Yu'un jujun k'ak'al oy ba'entik mu'yuk mas k'usi ta jpastik o mu xak' tiempo ku'untik chkiltik li ch'ech' jujun k'ak'al, ta xlaj to ku'untik oyuk mas oraetik ti ta jkuxlejaltike. Pero ma'uk ta skoj yu'un tsk'an mas, oy ep ora li boch'otik toyemik el lek soke, ma'uk ta skoj yu'un oy ep ora yu'unik, ja' no'ox ti tsna'ik stunesel li k'uxelan jayib ora yich'oj tal li k'ak'ale. O xu' mas so'on ta stotsik, mas nax ak'bal jutuk chvayik, o me so'on stotsike o me nax ak'bal chvayike. Pero oy stu li k'usitik tspasanik batele y muk jechuk ch'ech' yu'unik li tiempotike. Y ja' li k'usi ven ep chkil, yik'al van mol me'eletike mu van sta jech, pero ta ach' ch'ieletike ti ja' ti oy ta jkomtsantik ta ts'akal li k'usitik stak' jpastik ta jujun k'ak'ale. Y ja' li jun k'usi vokolal ta sventa ti tsk'an ta jk'eltik batel li jun k'usi tslo'eltaik li boch'otik tsk'elik lek li stiempoike, tsk'an, ta kaxlan k'ope chich' alel planeación, ta jk'optike xu' xkaltik jchapantik lek skotol. Jchapantik k'usi ta jpastik k'alal chijtotsutik, jchapantik k'usi ta jpastik ta jech ora, jchapantik k'usi ta jpastik me lijsut tal ta amtel, me oy bu chij'amtejutik ta li stojol jun, oy kajvaltik ta amtele. Jchapantik lek k'usi ta jpastik, me las 7 ta xij'ochotik ta sob, me totskutik las 6 monan k'usi xu' jpastik y jmeltsan jbatik lek, xijve' skotol. Y k'alal chijsututik tale ma'ukuk no'ox oy ta jpastik ti chijsututik tale y ta jk'eltik tajimol, ma'uk chopol, stak' xkak'betik junuk k'ak'al te ta jk'eltik jeche. Pero ma'ukuk skotol ora ja' ta jpaselantik, ta sba video laj jlo'elta ta sventa ti oy chij'ochulanutik ti ta yantik redes sociales sventa no sk'elel k'usi chak'utik tse'ej. Y ti me ja' jech ta jpaselantik nuxtok ta sventa jujun k'ak'al o ja' jech kestike, ja' razón ti mu jtatik o mu xlok' ku'untik li tiempo ti chkiltik, yu'un ta jtunesantik ta yantik k'usitik ti oy ba'entik mu'yuk stue. Entonces, ja' yu'un k'usi tsk'an ta jpastike ja' ti jchapantik lek li k'usi ta jpastik jujun k'ak'ale, kak'betik yorail jujun k'usi ta jpaselantik. Ja' li tsots sk'oplal ta sventae. Y kak'be jbatik no'ox jayibuk k'usi xu' jpastik, mu jpastik ta jun k'ak'al skotol li k'usi oy ta ko'ntontike. Yu'un me ta jpastik ta jun no'ox k'ak'al, ta jk'antik ta jvu'estik skotole, yolbaj mas ta jchuk jbatik. Mas xlok' venta ja' ti chak xkaltik ta jun k'ak'ale ta jpas jech chib k'usi, ta jelel xa ta jpas ta yok'omale, ja' xa li' ta jpas. Jayibutik o jayiboxuk chachanunajike, vu'une chichanunaj toe. Pero jayibutik chijchanunajutik oy ba'intik chkom amtelal ti chak'butik li jchanumtasvanejetike. Y tsk'an ta jchapantik lek, ta sba k'ak'ale ja' ta jpas li', ta xchibale ja' li', ta yoxibale ja' li'. Jech mu'yuk ta stsom sba ku'untik y ma'uk to ven anil xa ta jpastik y mu'yuk smelol chich' pasel. Ja' no jech li boch'o mu xchanunaj nuxtoke, oy k'usitik stak' pasel yu'un. Y ti tsk'an ta xchapanan ta jujukoj k'usi, ja' ta jpas li', ja' ta jpas li', ja' ta jpas li'. Antsetik me oy chts'isumajike chalbune, ja' ta jts'is li' ta jun k'ak'al, ta yok'omal ja' ta jts'is li', ta yan ja' li', o ta jch'uba jna li', ta jpas jna li', skotol. Ep k'usitik stak' ta jpastik ti xu' jchapanantik y ta xkak'betik yorail ta sventae. Me xu'e jts'ibantik ta jujun k'usi ta jpas ta jun k'ak'al, k'usi ta jpas ta yan k'ak'al, k'usi ta jpas ta yok'omal, k'usi ta jpas ta xcha'ejal, xchanejal. K'u x'elan ti ta xkalilantik ta jujunutike. Sventa jech oy smelol chbat ku'untik li skojolkojol k'usi ta jpastike y jech chkiltik chlok' li ora ku'untike. Yan me chijtotsutik ta some, totskutik. Yu'un oy baintik, ma'uk no'ox ta vo'oxuk, sino ke ep ta vuelta jech jpasoje, ta sventa ti oy chkak'antik ta jcelulartik k'u x'elan xu' tstijutik ti ta k'u xa ora chijtotse. Pero oy mu xijtotsutik y ta skoj un ti k'alal jech ta jpastike, ti lijtotsukutik o ti ta k'u x'elan ora ak'bil ta xkaltik chijtotsutike, oy xa k'usi la jpastik ti jechuke. Pero ta skoj oy mu'yuk chijtotsutike, oy mu spas li k'usi ta jk'an ta jpastike. Ja' yu'un me kak'ojtik ta kaxlan k'op chalik alarmae, k'usi stijutike, totskutik me bak'e, totskutik ta yorail. Jech oy stu un li k'usi ta jpastik ta sventae. Pero k'usi tsk'an ta skotol ta jpastik o sventa para ke xvu' ku'untik ta jeltik el un ti jkuxlejtik, k'u x'en ta jtunestik li jtiempotike. Ja' ti ta xkak' ta ko'ntontik vu'utike. Ak'o kalbe jbatik ta ko'ntontik ti yu'un ta jpastik y ta jk'an ta jel li jkuxlejaltike, ta jk'an ta jel li jtaleltike. Sventa ak'o oyuk stu y sventa ak'o xvu' pasuk el ku'untik. Ma'uk ta anil, ep boch'otik chalik ti para ti sventa xu' xajel atalele, sventa xu' xakomtsan ta jun ach' talelal li k'usi chak'an chatsak batele, chich' jayibuk k'ak'al, chich' oxibuk u sventa xu' ta xkom xa ta jun talelal avu'un ti jech ora chatots, chapas jech, cha'abtej, chasut tal y chvul apas no'ox, oy noj k'usitik chvul apas toke. Ep k'ak'al chich', pero me mu xalikes ta ora no'ox toke, mu'yuk bu chk'ot jun k'ak'al o ti xu' chk'ot ta pasel ti ma'uk xa sujbail chapas, ti ta skotol xa avo'nton chapas, ti mu xa xava'ay me chasuj aba ta sventa li k'usi chapase, sino ke yu'un ja' xa te oy o, sts'akem xa akuxlejal chava'ay. Mu'yuk k'usi xa jelel sk'an avu'un, pero me mu'yuk chalikes une, mu'yuk bu chak'ot ta jun k'ak'al ti xu' chapas jeche. Ja' yu'un sk'an likeso ta ora ti jelo jech skotole. Oy boch'otik chalik ta sventa, oy jun a'yej ti ta xalik: xlaj ku'un xkak' sjunlijil jkuxlejal o ti xu'uk jta jech sk'ulejal li jun vinik jechak le'ex, o jtauk sbijil jechak k'u cha'al le'ex. Oy jun li boch'o lek xtojob ta k'ejimol ti i'albat jun vuelta: xlaj ku'un ti ja' o jech ta jtij ek li música o ta jtij ek li instrumentotik jechak k'u cha'al tstij li le' jun vinike, xkak' sjunlijil jkuxlejal o ti jechuke sventa xu' jta li jechak k'u cha'al le'ex. Y la stak' un li boch'o ti ben jun yutsil k'u x'elan ta stije, laj yal: vu'une laj kak' sjunlijal jkuxlejal, ja' yo' ke x'elan ta jtij ti ta orax. Y k'usi chak'butik jchantik un? Ti vaya, ja' ti xu' xijk'ototik jech ek ti k'usi jnutsojtik o k'usi xlaj ku'untik ja'uk jech jkuxlejtik, ja'uk jech jtaleltik jech ek k'u chen stalel li jun jchi'iltike. Pero k'u x'elan xu' jtatik un? Me xlaj avu'un chavak' akuxlejal chava'e, yu'un stukike yak'oj skuxlejalik o, yak'oj stiempoik sventa ja' ta spasik. Ja' yu'un ben k'upil sba stij instrumento li jun vinike, ben k'upil sba chlo'ilaj li jun jchi'iltike, yu'un yak'oj skuxlejal ta xchan. Ben bij li jun jchi'iltike, yu'un yak'oj skuxlejal ta xchan vunaj. Ja' yu'un me chak'an oy k'usi jelel chapas ta akuxlejale, me xlaj avu'un jechot ek li k'u x'enax chuk yantike, ak'o akuxlej sventa xu' xak'ot ta spasel. Jechak k'u x'enax spas achi'il. Y chijk'otutik, ep xa ta vuelta kaloj y ta xchakal. Ma'uk yu'un tsotsilutik mu jchankutik. Ma'uk yu'un indigenautik mu xijk'otutik ek li k'u x'enax sbijil jun kaxlan, jun gringo o jun yan jun kristianoe. Jtatik, k'usi tsk'ane ta jel el jnopbentik. Y xlik jpasilantik skotol li k'usi chkalboxuke. Me oy ta avo'ntonik chajel akuxlejalik, jelel jutuk cha'ech'ik ti li' ta sba banamil eke, lik pasik li k'usi ta xkalboxuke. Y chavilik k'unk'un chjel batel li akuxlejalike. Oy k'usi chak'an, ben jun yutsil chavil, ak'o skotol akuxlej sventa xu' xak'ot ti te. Jchi'iltak, me oy stu chava'ay li k'usi ta xkalboxuk li', jamal ta xkalboxuk. Me sba to lak'el li video li', pas aba suscribir ta kanal. Pukik batel, ak'bik el yilik li jchi'iltaktik boch'o ja' tslo'ilta ek li jbats'i k'optik tsotsile. Oy bu jelajtik, yantik variante ti ku'untik ta yantik lugar bu oyotik. Boch'o Larráinzar, Simojovel, Bochil, Chalchihuitán, Chenalhó, buuk Chamula, buuk oyot ti ta jk'elelantik li'. Yalel to yo k'u x'en chik'elelantik, pero xtun ku'untik jkotoltik skotol li k'usi sventa xu' jel el jkuxlejaltik. Me te kuxulutik jchi'iltak, jk'el jbatik ta yan video.